Гьуьрметлу депутатар, гьуьрметлу хуьруьн агьалияр! Квез виридаз чизвайвал, чи сельское поселениедик акатзава кьве хуьр: ЦӀийи Макьарни Чуьхвер хуьр. Населениедин кьадар лагьайтӀа, чи хуьре, кьве хуьре ава 5447 кас. Кьве школа ава чи хуьре, средний школаяр, Макьаринни Новомакинский средний школаяр. Авазва врачебный амбулатория ЦӀийи Макьарин хуьре ва гьакӀни фельдшерско-акушерский пункт авазва Чуьхвер хуьре, почтовое отделение авазва. Ибур чи хуьре авай организацияр я. Штатный численность лагьайтӀа, чи хуьруьн, чи администрацияда авазва кӀуьд единица работникар, кьуд работник авазва КДЦ-да работникар ва гьакӀни кьуд работник авазва ЖКХ-да работникар. Социальный работа тухузва чи администрацияди пенсионеррихъ галаз. Хуьруьн къене авазва кьуд вдов участник Великой Отечественной войны, 31 труженик тыла, 238 ветеран труда, пуд участник боевых действий и са участник ликвидации чернобыльских событий. Администрацияди сих алакъайра аваз кӀвалахзава совместно с отделом опеки и попечительства, комитетом по образованию муниципального образования Сулейман-Стальский район и оказанию помощи несовершеннолетнийрихъ галаз, неблагополучный хизанар авазва, гьабурухъ галаз кӀвалахзава. Образование патахъ лагьайтӀа, авазва чи хуьруьн къене, ещё ама детский дошкольный учреждение «Улыбка», авазва 117 аял, кьуд группа, гьа садикда кӀвалахзава чи 27 сотрудникди. Алай кьван свободный чкаяр авач, очередь авазва исятда гьана, чӀехи хуьре акуна, 500-ни агакьна, электронный очередь. Культурно-массовый спорт рекьяй чи территорияда авазва, чи хуьруьн къене авазва секцияр по футболу, авазва секция по вольной борьбе, спортзал авазва чи ана хуьруьн къене, второй этажда чи администрациядин куьмекдал авунвай зал, спортивный зал, условияр примитивный ятӀани, ковёрти, матарти, отоплениети, тренажёрный зални авазва, гьа залда физ вольной борьбада секцияр кьвед-пуд группадихъ галаз, ва гьакӀни армспорта Чуьхвер хуьруьн клубдин зданиеда, гьанани тренерди, кьве тренерди аялар вердишарзава, тухузва секция. Активное участие вири мероприятияр хьайила чи хуьруьн администрацияди ва хуьруьн халкьди тухузва участие, Шарвилиди, аб хьайила чаз праздник Шарвили авайди, лезгинский эпосдин Шарвили, Ахцегьиз физвайди вири, гьар йисуз са сефер жезвайди я. Ва гьакӀни 9 мая къаршиламишда чна вири кьве хуьрени клубдин вилик мероприятияр тухузва. Яран сувариз чна постоянно Чуьхвер хуьрел, Новомакада еке пулар авачтӀани чна включили финансовый куьмекарни гуз гьана призовой фонд создаватна, тухузва футболда, волейболда соревнованияр. Малый бизнес ва предпринимательство патахъай рахайтӀа, хуьруьн къене авазва 46 гъвечӀи хьтин малый предпринимательстводин объектар, пуд крестьянский хозяйство авазва. Основной занимать жезвайди халкь, гьа и предпринимателар, торговый, торговлядал, розничный торговлядал. Кьве аптека авазва хуьруьн къене, почтовое отделение лагьана, са гъвечӀи хьтин кафе ва кьве парикмахерский. Исятда за непосредственно чи собраниедин кӀвалахдин патай рахада. Собрание им депутатрин кӀвалах я. 10 депутат авазва чи сельское поселениедин депутатар. Председатель собрания зун язва как глава администрацияни хьиз, уставдин бинедаллаз. Вири кӀвалахар чна ийизвайди я федеральный законар, 131 закондин, федеральный закон о местном самоуправлении и устав сельского поселения. ГьакӀни Народное собраниедин республикадин законрин бинедаллаз ва гьакӀни федеральный маса законрин бинедаллаз. И заседанияр тухвана чна, основной вопросар чна решать авур заседанийрал 2010 лагьай йисуз, исполнение бюджета за 2016 год, то есть гьа виликай йисуз, ва гьакӀни поквартально гьар йисуз, гьар вацра, гьар кварталдиз чна авур кӀвалахдин нетижаяр кьабулзавайди я, ва гьакӀни чна гьа авур нетижаяр чна сайтдиз язавайди я. Информационный сайт авайди я чи администрациядин кьилди. Федеральный законар дегишуни галаз чна измененияр тунва нормативно-правовой актара, тазва, футунва фейи йисуз. Гьа федеральный закон, республикан законар дегиш хьанмазди, чна чи нормативно-правовой актара гьамиша измененияр тазвайди я. Гьар жуьредин положенияр кьабулна, и администрация кӀвалахун паталди чна 17-лай йисуз разнообразный положенияр кьабулна. Ахпа 17-лай йисун бюджет, плановый период на 18-19 год утвердить хьана чна фейи йисуз. Ахпа правила благоустройства сельского поселения. Авайди чаз куьгьне правилаяр, законодательствояр дегиш хьана акурди, чна цӀийи кьилелай фейи йисуз правила благоустройства сельского поселения утвердить хьана решение собраниедалди. Основной лугьуз жезвай кьабулай решенияр чна, ибур внесение изменений в устав сельского поселения, майдин вацра измененияр тур чна. Решение о внесении изменений в бюджет, гьар бюджетдиз пул тӀимил хьайитӀани, гзаф хьайитӀани, тӀимил-шимил пополнение хьайитӀани, чна гьар сеферда гьа изменение кьабулна хьиз, изменение, са решение ам бюджетда. Ахпа фейи йисуз основной чна кьабулна решение, собраниедин решениедалди утвердить хьана правила землепользования и застройки. Декабрь вацра кьабулайди гьамани. Има собраниедин кӀвалахдин патахъай я. 25 ахкъатна чна решение кьабулнава фейи йисуз, 2017-лай йисуз заседаниеда чи. Так, вири акатзава, бюджетдал башламишна ва положенияр экъечӀна. Приём граждан патахъ лагьайтӀа, чи основной кӀвалахди са хел язва им халкьарин арзаяр кьабулун, гьабуруз жавабар гун. Ва гьакӀни гьа арзаяр чна, атай арзаяр чна срокар авайди я. Са бязи арзаяр чна сразу жаваб гайибур авазва, са бязи арзаяр чна устный жаваб гайибур авазва. Ну, основной чна исятда сайтдизни язавайди я. Электронный обращаться хьайи кас хьанвач чахъ галаз, и электронный обращениеяр аваз, исятда ихтияр аваз электронный къайдада обращаться жеда. Ва гьакӀни чна гьа жавабар, чна са бязи жавабар электронный чи сайтдиз янавазва. 2017-лай йисуз 25 письменный обращение хьана чаз. Основной обращение резу ибур, и по выдаче, то есть предоставление земельного участка для отведения жилья строительства язва. Благоустройство патахъай хьанва чаз арзаяр, содержание дорог, чи хуьруьн къене авай, гравировать авун паталди. Цин патахъай арзаяр хьанва, хуьруьн къене авай основной проблемаяр. Куьчеяр, линия электропередач авачир чкаяр чаз аваз гзаф, исятда цӀийиз хьанва стройкаяр. Гьа патахъай чаз арзаяр хьана, чна тухвай чкаярни вкилишвили, тӀимил-шимил чи бюджетдиз килигна ва амай чкаярни чна пландик кутуна, гьабуруз чна ахьтин арзаяр гана, жавабар гана. Чи хуьр, хуьр къвезва исятда основной последний вахтара, гьа ихьтин ватӀа, Дашуд участкада газопроводдин патахъай целый массив хьанва. Новостройки, Новая Макада газопровод патахъай, маса къведа исятда кӀвалер эцигзава патаралай хквез, къведа-къведа хуьр чӀехи жезва. Гьа четин вопрос патахъай чаз письмояр кхьиз чна непосредственно район администрация ва Махачкъаладин схемаяр галкӀуриз, са шумуд сеферда гьа атай арзайрин кьадарарни кхьиз чна акурнава жавабар. Администрацияди 2017-лай йисуз чна по регламенту кӀвалахзавайди выдачи гьар са услугияр оказун патал справкаяр, 5000-дал вини справкаяр ганва чна, различный службайриз жавабар ганва чна, запросар атайла, характеристикаяр ганва чна, бытовой характеристикаяр 49 ганва, 49 штук бытовой характеристикаяр. 2017-лай йисуз 84 входящий корреспонденция атана чаз. Гьабур чна садни атай, абур 84-кай садни жаваб авачиз тур туш, вири има чна основной кӀвалах ийизвайди я письмойрин бинедаллаз, жаваб маса организацийрай хквезвай. Гьа чи хуьруьн къене физвайди я территорияда федеральный значение газопровод, нефтепровод, федеральный автодорога, гьар йисуз чаз, даже къе нефтепровод обслуживать авайбур атана, чна гьабуруз жавабар, ответар, охранный зонаяр, постановлениеяр, чна гьа 84 чна вири жавабар авачиз тунач, чна гьабур вири исходящий документар чна абур жавабар гана. Ва гьакӀни чна инал заседаниерал, совместно инал тухузвай сельский сходкиз тухвайди фейи йисуз кьве сеферда, гьанал кхьей месэлаяр, вопросарни чна кхьей основной, гьа и проявление экстремизма и терроризма, профилактика проявлений, гьабур патахьун паталди, хуьр квачиз чи хуьр, гьикьван лагьайтӀани, секин хуьрер, са хуьрерикай ятӀани, но всё равно вилик пад кьун паталди чна гьам чи кӀвалахдин план, план работы отражать авунвайди язва, одно из месэлайрикай са месэла гьисабзава, профилактика проявления экстремизма, и вуч лагьай гаф я квез чизва виридаз, ихьтин чӀуру кӀвалахар, экстремизмдин, терроризмдин тахьун паталди, чна гьар сходдал, гьар заседанидал, гьар кӀватӀ хьайи чкадалди гьа месэлаяр эцигиз, гьахьтин месэла, суалар, месэлаяр чна решать. Бюджетдин патахъай, 2017-лай йисуз за квез гьикьван бюджет тиртӀа, гьа бюджет основной гьиниз расходнатӀа, ва гьакӀни исполнение бюджет гьикьван хьанатӀа, гьа исполнение бюджет хьайила кьулухъ чаз къведай йисуз, 18-лай йисуз, чи вилик вуч задачаяр куматӀзаватӀа, гьа месэла лугьуда. 2017-лай йисуз, гьуьрметлу ибур, депутатар, юлдашар, дотациядин кьадар, им чаз гьукуматдай гузвай пул язва, федеральный бюджетдай, 3 миллионни 679 агъзур пул. Им язва дотациядин кьадар, субвенция, военный учётный столдай, им чи военный учётный стол штат авайди са, гьадаз 116 агъзур пул. Дорожный фондунай чаз, отдельный дорожный фонд авайди районда, гьадай чаз гана 100 агъзур пул. Так, субсидиярза чаз, фейи йисуз квез чизвайвал, депутатри виликни месэлани эцигайди я. Чаз отдельно 2 миллион пул мини-футбольный поледиз целевой пул атана. Гьам проект местной инициативы лугьуз программа авазва правительствода Республики Дагъустандин. Гьадан председательни тир чай Къатай Гьамидов. Гьана чна конкурс выиграть авуна, 15 чка авай тир Дагъустанда, гьа 15 чкадикай са кас чи районда, чаз гьа футбольный поледиз 2 миллион пул отдельно гьана субсидировать авуна декабрь вацра, исятда са, Аллагьди гайитӀа, гьаваяр хъсан хьайи материалар вири хкана, са 10-15 къала, гьамни завершать тушни. Им аукциондал эцигна, торгера эцигна, Махачкъаладай са фирмади выиграть авурди я, кӀвалахар гьабур ийизвайди я, ну, чи контрольдик кваз, качественный материал тир, футбольный покрытие, вири шейэр, материалар хкана чкадал алазва, гьавайрихъ галаз связан яз, 15-20 градус авачиз клей жезвай туш. ГьакӀни чун меслят хьана, гьавайрал гила хъсан хьайила чна гьа чкани завершать авуна хьиз, эквер вири хкана ва касди материалар алахна куьтягьда. И 2 миллион пул чаз гьана гана. Ва гьакӀни средства, передаваемые поселениям за счёт фонда финансовой поддержки района, и чаз полномочияр ганвайди я. Отдельно полномочияр хканвайди я чи райондин администрациядиз, и мусор вывозить авун паталди, и маса кӀвалахар авун паталди, гьанизни чаз бюджетдиз кутунвай 181 агъзур пул. Ибурулай гъейри собственный доходар чаз къвезва НДФЛ 90 тысяч рублей пул, им заработная платадилай бюджетдин организацийри ва гьакӀни физический лицейри, ихьтин предпринимательри кӀвалахзавай пул язва. Налог на имущество физических лиц, им 550 агъзур пул, земельный налог 600 агъзур пул, единый совхозный налог 5 агъзур пул, ва арендная плата, неналоговый доход 270 тысяч рублей пул. Общий собственный доходар чи бюджетдиз къвезвай миллион 515 агъзур пул. Ибур непосредственно чи бюджетдиз ибур ятӀа, сутил гьа дотация гьукуматдай гузвай пулни ва гьа и доходрикай пул. Масана чаз и пул авай туш. Гьа и пул чна расходзавайди я, инак вири квайди я, инак фонд заработной платы, клубар отдельный единица хьиз авайди я, гьабур чна финансировать авунвайди я фейи йисуз, около 700 агъзур пул гьаниз ганва, вири зарплатаяр. 3 миллион 800 агъзур гьакӀни чна ганва исятда заработная плата администрации работникриз ва 700 агъзур гьакӀни чна ганва кадисет работникриз. Чи фонд заработной платы общий кадисет кваз везва. Так, 2800, то есть 2800 и 800. 3 миллион 600 агъзур пул. И пул хкатзавайди я. Идалай гъейри, гила куьлуь-шуьлуь абур суммаяр за лугьудач гила квез, ну, вири кхьенва, отчётда, за ам чна сайтдиз язава, герек сайтда гила полностью ам авайди я. Основной позицияр, ама чаз четинвилер вуч хьана лагьайла, район руководстводиз чизвайди я. Чаз исятда за последний 5-10 сан къене исятда ахьтин кӀвалахар ийиз хьана кӀанзава, требованияр ава, ма генпланар авуна чна, генплан авурла ПЗЗ лугьудай шей ава. ПЗЗ-дин къимет 110 агъзур пул. Им только а патахъай. Гьам авурла ахпа план-картаяр. План-картаяр гьар хуьруьз кьилди-кьилди. Ибур куь гъавурда кьун паталди ибур. Вот кадастр палатада исятда требованияр ава, виликдай хьиз амай туш, границаяр, точный координатар гана, кадастр палатада публичный картада ацукьрун паталди план-картаяр. Гьар са план-картадин къимет авун паталди захъ жезвай туш, специалистар ава, договорар кутуна, лицензия авай, контораяр ава, Махачкъаладай къвез, инал авай туш специалистар, гьабур гьар са хуьруьз авун паталди 100-100 агъзур гьабуруз гана кӀанзава. Фейи йисуз 100 агъзур ганзава, пул авачиз кӀуди, цӀийи йисуз 100 агъзур гахкун хьанва зани. Ибур чил гун паталди исятда. Гьа и кӀвалах тавуна чил гуз жезвач. Чуьхверхуьрел квез чизмайди чил гун паталди 10 йис. Гьа документар туькӀуьрун ихьтин расходар акъатзава. ПЗЗ-яр фейи йисуз авуна, план-картаяр чна половин авуна, половин цӀи къахчун хъийида, 100 агъзур гьаниз акъатна, ПЗЗ-яр 110 агъзур пул акъатна. Ахпа заработная плата квез лагьана. Основное дело. И абур ава чаз судебный искар ава прокуратурада гузвай. Обязательно чаз пуд судебный иск ава чаз. Обязательно законрихъ галаз, федеральный законрихъ галаз связанный яз, допустим, исятда водопровод квез чиз чи ихьтин состояниеда аватӀа, Гереханский совхоздай гъанвай, примитивный къайдада гъанвайди я, проектный строительный нормаяр требовать аватӀани, абур соблюдать тавуна гъанвайди я, хозспособом атӀа, 2002 годдиз, почти 10-12 километр мензил авазва. Гьана хлоратор авай туш, гьана каптаж лугьудай шей, абур авай туш, зун строитель, заз чизва. Гьана требованияр соблюдать тавуна гъана халкь яд гун паталди гъайиди я. Вот они, но исятда отвечать нормаяр я абур. Ахпа гьана гила чаз требовать, гьана проект зон санитарной охраны. Квез чизва фейи йисуз схема водоснабжения авунвайди. Схема водоснабжения авунвай Ставропольский конторда, Чуьхверхуьрел, Деркъушуь, Новая Макада схема водоснабжения, водоотведения. 115 агъзур пул ганвайди гьаниз. Исятда гьабурни айибдай кӀвалах авач, контролирующий органар, надзорный органар, гьабур лугьузва, законрихъ галаз исятда требование чна выполнять, гьабур кӀвалахар авуртӀа, чи бюджетар вири гьаниз физва. ГьакӀни исятда пуд иск ава чаз исятда, пуд иск. Гьа искдиз килигна чна исятда проект зон санитарной охраны лугьудай шей ава, Гереханский совхозда авун патал 180 агъзур фена Махачкъаладиз, проектный институтдихъ галаз рахайла 180 агъзур пул це лугьуз. 180 агъзур квез чизмайди исятда са гьаниз гайитӀа, 180 агъзур гьаниз це, 100 агъзур масаниз це, пул бюджет, пул вири гьаниз физва. Четинвилер чи основной гьар йикъара ава исятда. А так халкьариз гъавурда кьуна кӀан куь депутатарни, куь хуьруьн жемятарни. Ибур тавунмазди судебный иск для всех, судебный, амма иск обязательно, если за судебный пристав тан дахат, всегда арест счётдал, зарплата гуган гьазур хсурда. ГьакӀни фейи йисуз основной кӀвалахар ихьтин абур чна авуна, ну, интернетриз гузвай пулар ава ина, 13 агъзур, интернет авачиз са кӀвалах жезвач, гьар вацра чна договор ава, 1500 пул интернетриз гузвайди я. Коммунальные услуги ава чна, исятда оплата за газ, уличное освещениериз чна гуз исятда пул, гьар вацра 13-14 агъзур пул кьве хуьрени, и то даже эквер контордихъ галаз, тӀимикьван руководителрихъ галаз отношение аваз, хъсан аваз, непосредственно абур гьисабни работникарни атана хьиз, счёт, прибор хьана лугьузвайди я, приборар чаз эцигдай условияр авач, трансформаторралди, уличное освещение кьилди хьана лугьузвайди я. Гьам авачиз акурди, кьведни гъавурда кьаз гьабур, абурни чаз контролирующий, гьабурни контрольдик квайди я. Гьар вацра 13-14 агъзур пул чна гьаниз гузва. Йисан къене почти 150-160 тысяч только уличное освещениедиз гуз чна чи бюджетдай. Газ за квез лагьана, газ инал алай чи администрация, чагъанал алай кьве клубар я. Газдин пул чна около 40 тысяч ле пул газ гузва. Ахпа Парус программа инал кӀвалахзава чна администрацияда. Гьа программа квачиз жезвач. Гьанизни, допустим, обновить хъийизвай программа. Программа Парус ава чаз, и С1 программа, и бухгалтерский, гьар са специалистар къвез, а программа, вуч ихьтин программа туькӀуьрнавайди я, обновить тавуртӀа, ам кӀвалахзавайди туш. Гьанизни 15-20 агъзур гьар вацра ихьтин чкайриз гузва, куьлуь-шуьлуь кӀвалахриз. Гузва ихьтин рекламный, допустим, са праздник хьайила, 9 мая хьайила, ана шардиз фидайла ихьтин плакат заказ гана кӀанзава, баннер заказ гана кӀанзава. Гьахьтинбурузни чна 15-20 агъзур гьахьтин куьлуь-шуьлуьйриз расходзава. Подписка газета авун 28 агъзур пул гана исятда, ну, райондин газетдиз исятда, абур авачиз акурди бюджетдай гузвайди я. Ахпа и исятда гъиле авай чи кӀвалах, клубар ремонт авун паталди проектно-сметная документация авуна исятда, допустим, гьам проектно-сметная документация авурла экспертиза авун кӀанзавайди я. Гьа экспертиза чна футбольный поледизни авурди я, ва Махачкъаладиз авайди я, гьаниз пул перечислять ийизвайди я. Гьанизни 40-50 агъзур пул акъатзавайди я ихьтин кӀвалахриз. Гьа проектар тавунмаз, исятда экспертиза тавунмазди, Министерство культурыди вичи перечень документов авайди, лаци беденвич фенвайди йикъара документар гваз, гьабур перечень документов чна представить ийизвайди я, вичи нормативрихъ галаз кьадайвал. Спортивный мероприятиеяр инал, квез чиз, Яран суварин инал гьар суз чна ийизвай футбольный поле, Чуьхверхуьр инал, гьана къугъвай гадайриз чпиз жедай са призовой, ихьтин призарни гузва, форни гузва, гьана 5-10 агъзур пул ихьтин чкайриз гузва. Налогар гузва чи администрацияди, водный налог гузва, имущественный налог ва земельный налог. Имущественный налог физвайди федеральный бюджет, республиканский бюджетдиз, а земельный налог чи бюджетдиз физвайди, 180 агъзур только налогар кӀан чи администрацияди. 10 агъзур административный штраф хьанва. 10 агъзур административный штраф хьанва. Ихьтин куьлуь-шуьлуь. Мад и административный здание квез чизва гьар суз чна. Гьар суз квез чизвайвал, административный здание чна цӀи куьтягь хъувурди я, цал штукатурка хъувуна, 15-20 агъзур гьаниз хьана. Канцелярия товарар къачуна. Ахпа ани сурар ремонтдайла гьанал тӀимил четинвилериз акурди, сурариз за куьмек гана цӀи около 50 тысяч ле пул сурариз расходна, гьанал штукатурка авуна, чил бетон заливать авуна, гьанал навес кӀаник квай чка, гьа сурар ограждение вири фейи йисуз авунвай тир, 17 года декабрь вацра чна авуна тӀимил экв, бекӀан гьа чка ремонт авуна. Ахпа захоронение твердых бытовых отходов лугьуз 140 агъзур пул гьаниз гана. Ахпа ибур основной ихьтин кӀвалахар я. А так, квез чизмайди, къубуяр михьи патал гьихьтин расходар акъатзаватӀа, гьар са чи хуьр, виридалайни эхирдавай хуьр я. Хуьр къубу къвезвайди чаз канал Герахан совхозди кӀаникай, Герахан совхоз чилерай агъадалди, Советскийди хуьруьн юкьвай агъадалди, ЦӀелегуьнзин чил, ахпа Эмин хуьр, ахпа чи хуьр, Чуьхвер хуьр. Мад гьа Маломишин са къубу я зун ала, тӀар гьадан гьакӀ я. Гьа къубу постоянно чи баланс алад хьиз, квез чизмад, яд агалдар, гьар йисуз, мад яд авачир халкь дуьз гъавурда кьун кӀанда, вад район управление Россиядиз сизив аватӀани, ну, гьикьван лагьайтӀани арадал шей текъведайла, фена жува гьана экскаватор жагъуриз, частныйдиз пул гуз, вацӀай яд агалдарзава, гьана къубуяр михьна фейи йисуз чна. Гьанал хухмаз кӀантӀа кӀаник квай чка, квез чиз подъёмдиз къвезвай чка я. Гьана Лемешери, квез чиз Лемешери остановка напротив авай чка вири жезвай тир, озеро жезвай тир, алахьиз гьана лутокар. ГатӀунтӀи са экскаваторни, гьана импортный экскаватор гъана, гьана 350 мензилдиз гьа къубу михьна. Гьа къубуйриз гьабурни чна частный гъилера пул гуз жезвай туш, гьабур организация жагъурна, организация худогра кутӀунна, гьана налоговый вопросар авайди, гьана подоходный налогар авайди, вири къайда тирвалди. Гьаниз 198 агъзур пул расход хьана фейи йисуз. Пуд куьчедиз гравий вегьена чна, са куьчедиз, кьве куьчедиз чаз 100 агъзур пул ахъайна район фондунай, гьаник вегьена чна агъа цӀийиз хьанвай посёлокдиз, Северный улицайриз. И са куьчени агъа цӀийиз хьанвай, къубуд кӀаник квай чка, улица Мира, гьана чаз прокурорди иск авай, ГАИ-ди кхьена хьиз, рекьер чӀуруз лагьана, гьаниз чна гравий вегьена. И пуд куьчедиз чна гравий вегьена, и гравийризни чакай. Так, син гьикьван гравийриз. 298 тысяч гравийриз акъатна. Ахпа несанкционированный свалка авуна хуьруьн кьилихъ чизва, атӀа хуьруьн кьилел исятда чна гъиле кьунвайди я, кӀвалах фена килиг лагьана. Халкьар, гьикьван лагьайтӀани, это старый абурук, къай цӀийи къайдайрик вердиш хьанвач. Гьа тухуз гадарзава мусор, паласт авай чка я, гьам чи чил туштӀани, скотопрогон чил ятӀани чна мажбур я, чна михьиз важиб я, чи хуьруьхъ галай чка я. Гьана 60 тысяч расходна, гьана ликвидация, ну, экскаватор тухуз, машин тухуз, гьанал мусорар гадарна. Ахпа, так, им гравийяр хьана, мусорар хьана, къубуяр хьана. Эквер патахъай хьайитӀа, квез чизмад фейи йисуз, гьанал Абдулбари Махмудов куьче авай тир. Гьанал куьчедиз эквер авачиз арзаяр хьана, са шумуд сум вилик, гьанал тӀвар гудайлани, Нариман Шамсудинович атайтӀа гьанал халкьар арзаяр хьана. Действительно, са гьа куьче авач, куьчеяр гзаф ава са чӀуруза. Ну, тӀимил кьван, гьадаз хиве кьур тир гьавайд лугьун авуна, цӀи чна гьа куьчедиз экв тухвана агъадал 200 метрдиз. И гьада улица 50 лет Октябрьда вилик квай трансформатор кана, квез чизва гьанал подстанциядиз мад цӀуд сум къене заз и хуьруьн къене акур туш, я капитальный ремонтдай, я чи текущий ремонтдай атана, са сим дегишарна, са столба дегишарна. Гьанал Чуьхвер хуьре столба кӀелна, столба авай туш лугьуз, вун жи жува къачуна столба гуз. Гьанал трансформатор кӀан хьиз, гьанал чна трансформатор совместно районный администрация калмислятун ласа биничев чизе вун за, гьанал чна трансформатор эцигайди кӀанзавайди, гьакӀ къуз, пака къуз, чиз лагьайтӀа. Халкьариз на гъайдин къагъвач, за гъайдин къагъвач. Халкьдиз гъур трансформатор эциг. Гьанал трансформатор эцигна. Ва ихьтин кӀвалахар чна фейи йисуз, гьа эквериз чна 198 тысяч эквериз расходна. Общий линия электропередач. Разграничение земель авун чна фейи йисуз амай чилер. И вуч лагьай гаф я? Райондал временно атӀа авайди я, совхозар чкӀайла передаватьнавай чилер авай тир. Гьабур федеральный законди бинедаллаз 131 чал передаватьна кӀанзавайди я. Гьана амай кӀусар ани рухунда чилер ама, ани дагълар ама чилер. Гьабур 126 агъзур пул, разграничение земель. Гьаниз чна межевой группадихъ галаз кутӀун договорар, гьабур чна чи балансдал хкана, зеленкаяр хьана. Так, амайбур ключевыйяр. Мелочный кӀвалахар, канцтоварар къачуна, абур ключевыйяр, ибур. Основной кӀвалахар, чна куь кӀвалахар, и кӀвалахар. Гила 2018 лагьай йисуз чи вилик везифаяр, мажбурнамаяр гзаф ква, вучиз лагьайтӀа квез чизмади гладко по маслу санана авайди туш. Ну, бюджет нагагьдан са 15-20 миллион тиртӀа хуьруьн къене гьар йисуз са кӀвалахни жеда. Ну, основной пул заработной плата физвайди я. Основной пул гьа и чи кӀвалах фин паталди ихьтин проектно-сметная документация, ихьтин гьа и генпландихъ галаз связанный, чилерихъ галаз связанный документар туькӀуьрун патал физва. Виликдай ихьтинбур авачиз, исятда къведа-къведа законар тӀимил кӀеви жезва. Ну, закондихъ галаз кьадайвал авун вири кӀвалахар. Алай вахтунда 18 лагьай йисуз чи вилик квай вопросар мад, квез чизмад къубуяр постоянно. Чна договор исятда кутӀунва адахъ галаз, управление растительных семейдихъ галаз. Хуьруьн халкьни дуьз гъавурда кьуна кӀанда, гьабурузни пулар авач лугьузва чпиз. Исятда арендадиз ганва, атӀа правительстводи лугьузва, Москвадал башламишна. 2007 лагьай йисалди башламишна лугьуз арендадиз ганвай чилер лугьузва. Исятда вучиз гьукуматдай пул гузвайди къубурай яд гадарун патал лугьуз. Раз арендадиз ганвани чилер лугьуз, значит, къубуяр михьиз кӀанда арендатори. Гьам закондихъ галаз кьадайвал, ахвалкьар, использовать гьа ксар гъавурда кьазвайбур гъавурда кьазва. Зи хьайитӀа, заз гъанчил лугьуз кьве гададиз. За фена жи къубу михьиз. Акъвалагвайда гьич чилиз использовать гьазвач, я авай шейни авайди туш, за чилиз са шейни цай туш лагьана хьиз. Результатда чун агъа акьулухъ галай кас сардаш жезва, гьадахъ килиг къубудин хедагалдарни жезвач, гьавадиндизни пул ахъа жезвач, договорар кутӀунзавач. Мад аваз советрал, икӀ хьи, къубу ихьтин шей я, ма, къубу полностью са касдиз ергьизна къубу ятӀани кӀанзавайди я, цӀуд касдиз ергьизна къубу ятӀани кӀанзавайди я. Ахпа непосредственно и хуьруьн чилел чи хозяйствояр авач, исятда кьве агъзур виз хозяйствояр, гьабуруз исятда яд гун паталди чун осиякьла договор кутӀунва около 100 тыщ вилик пул, чна чи бюджетдай гана кӀанзава исятда, эгер халкьдивай кӀватӀ жедай къайдада авайди туш, вучиз лагьайтӀа на вилик кӀватӀ работникар кьурзава, цӀуд лагьай пул ци-ци лагьайла гузвач. Яд авазва, кронда, мад свидетель, секретарь я, инал абида, заместитель. ЦӀуд лагьай пул ци лагьайла ам гузвач. Яд пул гузвач, яд авазва, яд авайди туш лугьуз. ГьакӀ мусор вопросни. ГьакӀни халкьдихъ лап четин я. ГьакӀни яд авачиз таж жедай туш. Гьа осиякьла чна договор кутӀунва 100 агъзурдин, накь договор хкажда чна. Гьабуру гила жедач заз кьиле фидан кӀвалах, кьиле фидачни, кьиле фейитӀани, дефейтӀани чна халкьдиз всё равно гана кӀанзавайди я. Гьам чи бюджетдай кутунвайди я цӀи 100 агъзур пул гьадаз, эгер яд гадарна хьайитӀа. Им къубуйрин патахъай. Ремонт здания сельского дома культуры в селении Нумака. Ибур документар представить авуна чна, программада авайди специально Министерство культурыда, фейи йисуз квез чирайвал Дагъустанда цӀукьуд дом культуры ремонтнава за счёт федерального бюджета, цӀийи пулар кутунвайди я, эгер гьа конкурсар аватӀани, типа, чна зелёнкаяр исятда документар ганва, зелёнка чилин почти икъар хкведа, ахпа техплан авуна зданиеда зелёнка ийида, гьа сметаяр, экспертизаяр вири хьанва, гьа конкурс выиграть хьайитӀа, умуд ийизва чна клубарни за счёт федерального бюджета ремонт авун. Гьам ремонт лагьай гьакӀан ремонт, косметический ремонт, капитальный ремонт. 6 миллион зур стоимость къимет, крышадилай башламишна, дакӀарилай хкин, дакӀарай вирида гишарзава. А сметада авайвал. Они хуьруьн кьилихъ фейи йисузни аватайвал месэла я. И цӀийи хьанвай посёлок, и ва и ана, значит, Дулмакегьлидиз чка. Гьаниз гила действительно напряжение авач, гьанал цӀи пландик кутуна, район администрация резерв фейиди я, гьам фейи чна Аллагьди, ана райондай тӀимил куьмекар хьайитӀа, са трансформация це чна гьанал улица Ленинадал. Пландик квазва цӀи Чуьхверхуьрел, авуна смета са 100 агъзур, гравирование улиц Яракского, гьат къуллугъай кшеризни са 8-10 рейс накьвилихъуз вегьезва, четин къайдада ава, гьа Чуьхверхуьрелни гравир вегьин. Чуьхверхуьрел центрдилай башламишна, атӀуз Чуьхверхуьрел центрдилай, атӀа дашлудиз письмо чна кхьенвайди я район администрациядиз, район администрацияди чизвайди я, 700 метров авазва протяжённость, высокое напряжение линия тухун кӀанзава атӀиз, центрдилай, линия электрода высокого напряжения. Гьамни пландик кутунва чна совместно с районной администрацией, за 70% бюджет гьана хьайитӀа, са 30% чи бюджетдай кутуна. Гьанани почти миллиондални пул кӀанзава. Гьаниз тухуз хьайитӀани гьакӀан вичи проектар туькӀуьрна, технический условияр къачуна фендаг, энергодай къайда тирвал тухузвайди я, гьакӀан кӀарасрал тухуз жедай туш. И Макьарин хуьрени са кьвед-пуд чкадал, ихьтин кьвед-пуд куьчедиз авачир чкайриз гравий тухун хьи. Ибур чи бюджетдай жедай кӀвалахар я, ва гьакӀни пландик квазва, дорожный фондунай исятда предлагьнавача, инал заместитель главы администрации лугьузва, кьвед-пуд куьчедиз, цӀи Нариман Шамсудиновичан хиве кьурди я, сурарал фидай чкадиз асфальт, школадал, и садикдал фидай куьчедизни къе уксди работникди зенг гур заз, абуру фейи йисузни атана сметаяр абур авурди я, къимет на основании этой сметы чиз жезвайди я. Гьабурни Аллагьдиз умуд кваз, куьмекар кваз, виридан, за чи цӀи гьа чкани асфальтировать лагьана, юмуд ийизва, ибур чи вилик квай задачаяр. Основной задачаяр. Задачаяр гзаф ава. Ана зелёнкаяр куьтягьна кӀанзава цӀи, 18 год последний срок я, бесплатно до 16 год тир, продлить хъувуна кьве сон къене, куьне гъавурда тун он дуьз халкь. Исятда абур къачузвай пул, непосредственно межевой группади, кадастровый инженер къачузвай пул чпи зегьмет хкве я. Мад МФЦ квез 400-400-ни пул къачуз, мал къачуз, так бекнавай туш. Амма кӀвалер, чилер вири чна исятда гьикьван чи хозяйствода учётда аватӀа, ктабра, гьабурун зелёнкаяр хъувуна кӀанзава авачирбуру, патрулайбуруз мукьва-кьилийриз хабар кьунда, кӀвалериз исятда авунвайбур хъувуна кӀунда, цӀи гьа кӀвалах завершать авуна кӀунда. Естественно, зелёнка хьайила, Москвада авай хьайитӀани, Ленинградда авай хьайитӀани, ам ацукьнавай вичиз, заз чил авай лугьуз, Макьарвал. Ада непосредственно 200-ни пул налог атанва, чи бюджетдиз налог къведа. Основной гьукуматди исятда цӀам, эгер добровольно тавуртӀани, принудительно къадид ийидайди я, законар къвезмай Дагъустанда, Махачкъалада ихьтин изменения хьанватӀа, цӀи декабрь вацра, январь вацра исятда нифиз измененияр, башламишна глава республикала полностью правительство отставка гуз ракъурнава. За юмуд ийизва дуьз патахъ фидайди лагьана, вучиз лагьайтӀа вири и лежбер халкь патал я, закон хьун патал я, къайда хьун патал я, гьа, прозрачно хьун паталди, накь квез ван атанатӀа, допустим, прямой связь авуртӀа, са зенгуна Махачкъалада, бес Макьарвалда са жаваб, суал гузвалда, чна садик патахъай, гьана ва гила, тутугавилер, я ван атана? Тутугавилер ахьтин критика авачвалда, ихьтин садик, допустим, примитивный помещение, аватӀа девир эцигнава, нет, ам зачму ихьтин нормам, правилам тушазашлуз, ахпа экв кьаталди квез чизва, гила им отчётдик кваз хьайитӀани тахьайтӀани кьван вахтуш, квез чизва садикар эцигай чкайра, Дагълух районра, Северный районра, вад кӀвал авай, кӀвале 10 кӀвал авай хуьрера гьахьтин чка садикар хьанва, школаяр хьанва, чи хуьрер, непосредственно тӀимил юкъуз заз чиз шумлятнава, гьахьни а кӀвалахар амукьдач, исятда хьанвай глава республикадин лугьузвайди я, председатель правительства хьанвай жегьил итим Татардахъ атанвайди я, уже хтай пака къуз квез чиз Дербентда тежнавайди я, обстановка ознакомить хьанвайди я, ва федеральный целевой пулар ахъайнавайбур вири чкайрал агакьдайди. Школайра авачир школайрин эцигдайди я, къайда авай чкайра, садикра авачир садикарни эцигдайди ва къайдадихъ галаз законар вири дуьз жедайди. Гьахьна заз чухсагъул лугьуз кӀанзава куь виридазни алатай район руководстводиз, депутатриз, хуьруьн агьалийриз, къе инал гила тӀимил халкьар хьанатӀани, куьне чӀуру фикир мир хуьруьн къене кьейидайвал са, гила санал инсанар гьанал хьана. А так, гьуьрметлу депутатар, гьуьрметлу жемятар, суалар аватӀа, пожалуйста, зун гьазур я. Квез жаваб гуз. Коротко заз зи отчёт куьтягь. Суалар аваз хьайитӀа, вичизни, а районда тамам мугьманризни. Чилер патал хад йис я, хад йис. Вукили совет гьукуматда мад вуч хад цуз, пуд, кьуд чилер кьуна, са гадани авачирбуру, са гада авайди ругуд чилер кьуна, кьуд-вад гада авайбур са чилни авачиз гъана, мехъерарни авуна, атӀа айванрин кьилера атӀана фида ксудай кӀвал авачирбур. Ибуруз иеси авайдини, я ибуру налог ганвай туш, я ибуру хваз книга регистрировать авунвай туш, я ибуруз фена лугьузвай кас авай туш, на ян кьунвайди ман, на им ян экъичӀдайди хьана. Авуна хьиз, акьунни къелемарни илигна, пулунихъни гуз хьиз, вичи фадуни заталвача, пулунихъ гуз хьиз илигна. Ам экуьн кесиб ацукьна гъана. Чилер патахъай дехле за лагьайвал, куьрелди, квез чизвайди проблема гьикӀ аватӀа, за квез гьамиша фейи йисуз лагьайди, вилик йисуз лагьайди, незаконный кӀвалахар резани дай чун, садан гьисс дай туш. Но икӀ хьанва ман, законар гьахьтинбур хьана чун гъалтайла, генплан авунва. Фейи йисуз ПЗЗ лугьудай шей, правила землепользования, застройки авунва. Абур пулрихъ галаз связанный кӀвалахар. Генплан къе 1 800 000 манат пул. Гьам гьинай атана, гьукуматдин районда атана, жагъурна чна авуна. Кьуд район, кьуд хуьр районда авунвайди генпланар, чӀехи хуьрер. Макьар, Амур, Герейхан совхоз, Агъа СтӀалар, Кьасумхуьр. Элемишер, Дуркуш генплан авай туш. Генплан кьулухъ пулни кӀанзава, правила землепользования, застройка. Гьамана авуна чна фейи йисуз. Куьтягьна. Сатиз няна кутана. После этого план-карта дай шей ава. Гьа генпланда авай координатар, вадигьна кӀанзава, аватӀа Махачкъала кадастр ана, гьамана авунва чна, куьтягьнава. Гила вуч хьанва? ИкӀ авунва Чуьхвер хуьрел 77 участок авайди яз, им решение хьанва собрание депутатрин. Ибур за кадастрдай вучиз лагьайла, гьикӀ перевод лагьайла, и кӀвалахна авуна чна, ибур ракъурзава кадастр палатадиз. И кӀвалах куьтягьнамаз, жаваб хканмазди, ахпа чна башламишда гуз комиссионный чил, Чуьхвер хуьрелай. А вилик девир мад туш. Исятда жедайди комиссия, хуьруьнбур жедайди я, район администрация жедайди я, законни вичин и местный администрациядин комиссия авайди я. Комиссияди положенныйдиз гудайди, положенныйдиз гудайди туш. Акъвазнава ваз? За гьар участкада квез чизвайди мад я, садаз кьуна, къул чӀугуна постановление кьуна, ам ганвайди туш. Гьа чил наличие мад я, наличие, свободный чкаяр я, наличие, гьакьванвай чкаяр, гьакьванвай чна абуруз гудач кӀвалах са бедена вич. Гьакьванвай чкаяр, эхь, кьунвай, эхь, авахьда кӀвалах. Авазва, кьунвай чкаярни ава, са вад-ругуд, ирид кӀвалерни эцигнава. Эцигнавач лугьузвач за. Но гудайла, законрихъ галаз кьадайвал, атанвал, разбивка карта ина авайди я. Инал земельный комитет чӀехиди чизва, исятда координатар вири исятда килигайтӀани ими. Иша аватӀани любойдавай исятда компьютерда килигна, публичный кадастр карта лугьудай шей авай чи хуьруьн. Гьабур вири ацукьнавайди. Гьа чил масадав гуз жезвайди туш документально, садгана. Ва инал тамам специалистар авазва, Фазилни авазва, инал Назир Абдурахмановични. Ил патахъай, ибур Аллагьди чна цӀи исятда са вацралла гьабур чна ганвач. Ил патахъай. За сифтени-сифте къе чи глава администрации отчёт я, сифтени чи ада авур кӀвалахдиз къимет гуз кӀанзава, сифтени-сифте. Это человек на своём месте, урусдалай лагьайвал. Ну, вучиз лагьайтӀа советар гзаф хьайид, гзаф акур чаз. Им хьайидалай кьулухъ, ну, человек в движении всегда, что-то делает, тамавриз килигайла. Гила къачун чун чи хуьр, ма, облик, любой населённый пунктдин облик зависит я гьана яшамиш жезвай инсанрилай. Чна чалвил вегьена, самокритика лугьудай шей авайди я. Чун вири жибинра гъилер тун физ хквеса, лопатка кьунелай кас и хуьре аквазмач. Зун лопатка гваз цавамар ягъиз клубдал фидайла, зал хъуьрена школада авайди муаллимар, я директор клуб лопатка гваз. Вучиз, жув яшамиш жезвай чка, жува кӀвалах ийизвай чка, къайдадиз жува гъана кӀанда. Урусри лагьайвал, красота украшает мир, а мир спасёт мир. Вучиз лагьайтӀа маса хуьрериз алад, Ставрополь, Ингушетияда, кругом цветы, чибур заборар эцигиз чир хьана, мад са кӀвалахни. Кулилян гьаятда руг куьчедиз гадарна, марф кьве йил хурдул я, ма. Чи куьчеда авай дишегьлияр захъ вири хъел хьана, вучиз за замечание ийизва, ма, убеждаю людей, что нельзя так. Кулилян плиткаяр тун гьа, кулилян руг куьчедиз, ну, разве так можно? Ахпа кьвед лагьай чи хуьр гила хьана 60 йис я арадал алтӀана. Ну, 60 йисуз ина дегишвилер жезватӀа, гьизятда жезва. Вучиз лагьайтӀа кайи трансформатор, куьче тир атӀа, ам са шей жезва. Чи хуьр гила как лицо района жезва ана хъайитӀа. Ина хъайитӀа, Турциядай, Ирандай фураяр физва, лицо России жезва чун. И чи трассадин къерех квез акуна са арада болезнь авай тир. Ма, туьквенар эцигиз вацӀа авай къванер гъана вири вегьена гьаниз. Трассадин къерех къванер тир. А касди кӀватӀна вири гадар, михьивал туна, гила са гьалдиз къведа. И при трассе чилер кьуна, заборар я ана халкьди, ма. Садбуру, ида гьам, по идее, абуруз ихтияр авани, за чидач. Ну, кьун авуна, кьунватӀани, аниз къелемар акӀура, къацу векь цузва, цуьквер цузва, иер аквадайвал. Садбуру гьана кирпичар эцигна, садбуру къванер эцигна, садбуру гьам скотный загонриз элкъуьрна. Ну, тоже так нельзя. Биз ана физвай, Турцияда физвай душ лугьуда, Иранда, примерно. И пуд лагьайди чи гила чун и как южный, самый крайний регион тирвиляй чаз акьван внимание гузвачир правительстводи, ма, и чи региондиз. Гила Владимир Васильевич хьайидалай кьулухъ чаз чир хьана чи правительстводи, чаз руководство гузвайбур вужар тир чун гъавурда акьуна. Гила цӀийи правительство, цӀийи президент хьайила мумкин я дегишвилер хьун, чаз гьам чир жеда, ма. Ина район представительни алаз аквазва, лугьуз кӀанзава, центр хуьре, любой хуьре центр авайди, шегьерда. Центр язва клубар алай чка, ана атӀуз садикдиз физва, тӀалабда квевай гьаниз внимание гана асфальтировать авун гьа рехъ. Са акӀ гила за кавхади, главади адаз оценка удовлетворительный гузва. А насчёт освещения вообще хъсан вопрос. Везде вот изгородь освещён, понимаете, рядом. Дальше мост освещён. Гила вини къазмаяр ана анал фена освещение, чаз буники женч. Ама и освещение патахъай са муькуьди комментарий ийизва. Квез чизвайди я, инал недавно ва гила фейи йисуз чна ДТП хьана, наезд на человека, рагьметдиз фена чи Ифрат лугьудайди, инал алай, Керимов. Ахпа гьавайди чна амурдима. Не то что гьава, гьа луькни кхьей чна, гьавайди кхьейди я, Упрдор Пятигорскда авайди я, чӀехи чка, и федеральный дорога, ама федеральный рекьин абур, управление, ама килигзавайбур, обслуживатьзавайбур. Чаз ана письмо хтана официально, чна письмо копия галкӀурна ад район администрацияни ракъурайди, ва исятда письмо и ана вази, входящий корреспонденциядин авазва, чна кхьей хабар, документация вири вазва, гьана кхьенва, къалай солди федеральный дорога чпи полностью реконструкцияни куьтягьзава лагьана, къалай солди, ва гьакӀни план работы авайди лагьана чпин, кӀан хьайила квез куь хуьре, чи хуьре жедай туш лагьана, агъа къведайвал чпи лагьана, ийиз лагьана, къалай солди чпи куьтягьзава лагьана. Гьана квайди лагьана освещениени. Ибур непосредственно руководитель кьулай чахъ хтана. Ва недавно чаз хьанва встреча фейи неделяда чи Государственный Дума депутат чи округда Эмиргамзаев Абдулгьамид Гасановичахъ галаз. Гьанал встреча хьайила чи актив районавай, зун гьанавай, за гьада касдиз непосредственно суал гайиди я, куьтлуьзда акуна, гьа ад патахъай, освещение патахъай, ускорить авун паталди, гьа касди вичи хиве кьуна, гила вичик жедай кӀвалахар ийида лагьана, гьа план работ вичи фена хьиз, вичи за Автодор России чизвайди лагьана вичиз, непосредственно вичел встреча хьайиди лагьана, гьакӀ кьилик фена вичи непосредственно и Макьарин территория, вичи план работ авайди, гьабур гьар суьзвай кӀвалах кваз, гьабур чи жезмай кьван и чка ускорить авун кутала, не то что гьа освещение, допустим, анал ограждение положенный я, вичи проектный смет документациядавайвал, гьанал пешеходный переходар гьибур аватӀа, гьабур вири ускорить ийиз сад лагьана вичи чаз гьанал хиве кьурди касди. Им насчёт освещения. А так, федеральный дорога чагай освещать жезвай туш, я чаз анал бюджетдай пул расходдай ихтияр авай туш, чаз непосредственно недавно прокурор иск авай, судьяди акъудна решение, гьа иск то чаз освещение ая лагьана, но чна примитивный къайдада инал, чаз инал са спонсор, там, магазин гвайди авайди я, Эмирбеков Хайрудин, квез чизва, гьада кьве патай кьве кобра эцигна касди, и Хайран гъанал алай чи кафе къвалални эцигна, чаз анал ближе к федеральной трассе опорный кьурдай ихтияр авай туш освещениедин, гьакӀни гьа жезвайвал примитивный къайдада гьанал пуд кобра эцигнава, кое-как освещать ийизва, а так капитально освещение хьун паталди, ихьтин чна серенжемар кьабулнава, чна письмояр кхьенва, ча амунва исятда, обнадёжить авуна гьа, ада, депутатдини, ва руководстводини гьа чкаяр, ам ийида лагьана, освещение, освещать ийида лагьана. Федеральный дорога. Им освещение патахъай квез жаваб гузвай. Авани суалар ман? И адан патахъай вуж машгъул я работник? И аншлагрин патахъай, наименование улиц, ГИС, ФИАС, ахпа по госуслугам, гьикӀ физ кӀвалах? Так. Наименование улиц я. Сайт госуслуги. Вири куьтягьнавайди я. Вири госуслугаяр, амма госуслуги ва абур, и наименование улицаяр, ГИС, ФИАС программадиз вири улицаяр янавайди я, Лаз Сабидинович, по сельской администрации, один из первых. Ахпа улицайрин тӀварар вири ганвайди я, аншлагар эцигнавайди я. Ахпа единственное, чаз четинвилер ава, чи вучиз лагьайтӀа чаз улицаяр авайди 78 года ганвайбур тир, Бидат. Гьа авайдин кьулухъ, допустим, хьанвай ихьтин цӀийиз хьанвай кӀвалер ман, цӀийиз хьанвай кӀвалер, гьана, допустим, а номерар тун кӀанзавач чна, вучиз лагьайтӀа паспортда штампар ала, ана вирилаз акурди, а цӀийиз хьанвай кӀвалер вири гьат хьана чаз гуз, гьа араяр берган почти подворный фена, работникар бес жедайбур икьван хкана тӀана лазма чаз, аншлагар вири эцигнава, Аллагьди, ну, са 99% чна авуна уже, номерар яна. Ну, куьтягьнава, почти куьтягьнава, гила ихьтин кӀвалер ава. Регистрация портале, вири хьанва. Регистрация портале госуслуг зайифдиказ физва. Регистрация госуслуг, амма ихьтин кӀвалах ава. Госуслугайрин патахъай четинвилер ава, гьикӀ четинвилер лагьайтӀа. Инал квез чизвайвал, сифте МФЦ-дин работникдин фейи йисуз, чна исятда бюджетдин организацияр, садикар, школаяр, духтурар, и администрациядин работникар ва гьакӀни алайбур вири чна куьмекдалди МФЦ-дин работникри яна. Вадитнаму хьана. Ахпа фейи йисуз мад чна исятда яхъ авунму, исятда ава чкадал алачирбур вири вади. Непосредственно гзаф исятда патрулдин кӀвалах я, жегьилар, хизанар галаз фена. Чна даже списокар сада, ина, ама заместитель исятда, чаз компьютер данныйяр, виридан паспорт данныйяр ама, непосредственно вичин синел син ам галачиз ам яз жезвач. Ахпа я абурни, са бязибур къацу абур. 50 проверкавал сад жагъиз чаз. Са кас къведа. Четин са чаз авач, вири советуюз аква. Основной янвади ма, вучиз чна я туртӀани, МФЦ-да яна, ма, виридаз госуслугаяр хьана. Эвер абуруз даже чучиз кьван янвабур. Эвер чна вади турла, адаз ана къацу лавуз. Из 51 человека. Список обороны есть. Вири пенсионный фондуна авани? Пенсия, вири пенсионный фондуна авани? МФЦ-да авуна. Задание. Вот и сонди проблема, мо пароля, логина, ибру гвадя, тада схабана аташ. Гьахьтин кӀвалахар хьана. Ахпа куьчейриз Сулеймана, Чуьхвер хуьрел, Макьарал, Этим Эмина, Магомед Яракскийди, Акадари, маса вири тӀвар ганвайди. Чуьхвер хуьрел кьуд куьчедиз ганва чна, даже фад ганвайди за. Этим Эминан авайди. Чуьхвер хуьрел Лаци Беденович, Магомед Яракский ава, Алкьвадар Асламэфенди, Хажи Давуд Мушкуьрский ава, Этим Эмина, Сулейман Стальский авайди хуьруьн къене, Расул Гамзатов авайди я, Кьуьчхуьр Саидов авайди я, ихьтин писателри тӀвар гана лезги, Шамил Мурадов. Исятда бетида работникар ава Чуьхвере. Уже кьуд-вад югъ я, работникар исятда плотно гьадаз заниматься жезвайди я. Объём, чӀехи объём я. Вучиз лагьайтӀа гьар сеферда сумзвайди я. Анкета данных кхьизвайди я инал, ацӀурзавайди я чи работникри. Гьар юкъуз 40, 40 кьуле. Переоценка, кадастр стоимость, да, гьар са кьулухъ. Да, да, да. Имущество, имущество. ГьакӀ я. И взять на налоговый вопрос. Достоверно, полностью информация. Вопрос не взять. А там налоговый вопрос нельзя, всякий вопрос не брать. Гьа кӀвалах сад физу. Хорошо. Къен, къен. Мад суалар ава? Гьуьрметлу хуьруьн жемят, гьуьрметлу юлдашар. Гьелбетда, Аслан Диалиевича кӀвалахиз сельское поселение жуваз вахт я. Вуч ихьтин халкь кӀанзава, кӀвалахиз кӀанзава, хуьр кӀанзава, районди хуьруьхъ ялна гьахьтин инсан я. Ахпа вучиз лагьайтӀа гьада и вопросар, инал эцигзавай вопросар, вичи решать ийизвай, вичивай решать ийиз жезвайбур, гъиз эцигзава администрация виликни, и вахтунда алахъна вири кӀвалахар арада акъудзава. В частности, исятда чна вири вопросар, оросительный каналар, 80% гьакӀ кас михьзавайди. Язва чи устӀарин кӀвалах ама. УстӀарин кӀвалах. Вучиз лагьайтӀа республиканский структура я, хабар кьуз районда, хабар кьуз глава селада, багълар кьуруриз жедани яд авачиз. Са вахтунда жедач. Гьам алахъна, чун алахъна гьадаз куьмек гуз, и кӀвалах кьиле тухузва. Ахпа анал тӀимил кьван ихьтин договор заключатьна ихьтин месэлаяр ава, гьамани Аслан Диалиевич куьне куьмек гузвайди авайла, гьада зани расчётарни гьам ийизвайди. Авуна гьам акъудайла, списание ийиз кӀвалахзавайди. Гьакимахъ и арадани халкьдин куьмек герек къвезвач. Поливной яз ми вахтунда внутрихозяйственный каналар михьдайла, и куь хуьруьн къене авай халкьдин къестайри михьзавай тир. Исятда садазни къест кӀанзавач. Яд гъана зи бередал гъваш зи салаз гудай лугьузвайди вирида инсанри. АвачтӀа куьне лагь. Са касни къестайди. Авуна кӀанда субботникар, хьана кӀанда глава сельсовета къвалал, лопатка гваз экъечна кӀанда, авай тиртӀа девирра, чунни къестайтир, чун аялриз хьана къурбанд михьдай тир. Совхозар амач, колхозар амач, вири хтана аватна глава хуьреди, сельский советдин хивез. Гьакимахъ хъвадай цин проблема сад лагьайди, хъвадай цин проблема вири хуьрера. Особенно и зонда. Эмин хуьр, Даркушар и Новомакач хуьр кент. Вуч лагьайтӀа, хъсан источникни дуьзвач, источникни ахъазва, гьамани Гереханский сельпоселение территорияда, акатай вуч ятӀани гьанал физва, гьадавай иесивал ийизвач, инал за лугьузвай тир на районном уровне поднимать чна лугьузвайди, гьакӀ инал атана за лугьуз уровне. Гьакимахъ цин проблема авазва, четинзава, Аллагьди гайитӀа, цӀи кьасумрал жеда, не, честное я хъизайла, ахпа ична, кьве ична за гайила лугьуз жедач, поддержка цӀийиз хьанвай руководстводин авазва, пулни кутунва, и Даркушрал кьван йис кьве ична за гайила лугьуз жедач, на гьаят, ам питьевой я. Авай вахтунда, Аслан Диалиевич, источникдал килигна, огородитьна, гьам гила са шумуд хуьруьз къвезвайди я, гьабурухъай предложенияр гвачач, чна поддержка авун хьиз ам ийида. Гьаниз ихьтин малкъара, маса ихьтин доступ хьана кӀандач, гьа къвезвай яд кьванни михьивилелди агакьна кӀанда инсанрал. Михьивилелди. Чилер патахъай. Чилер патахъай Гъафар хулудинал дуьз лагьана. Лап за квез авай инсанар до такой степени ам хьанва, за 10 гектарни кьада, зи вад гададиз къене алаз жедай вад усабани кьада, акьуллу алай кесиб, пуд аял авайди, жегьил, ихьтин многодетный, етим аялар ва гьахьтинбур. Адаз са шейни авач. Я. Лагьай вахтунда хъелни къвезвайди, за ваз дуьз лугьуз инал, Аслан Диалиевич. Чуьхвер хуьрелди начинать распределяться чилер. Са амни авайди туш. Районда полностью ваз поддержка авайди. Инал Макьарин территорияда чилер. Гьанал зи патав шумуд касдани за ваз цӀусеферда зенг авуна. Гьанал инсанар тӀал язух къвезва, амач чил, амач ганватӀа вахтара, гьа касди гайи туш. Ну, девир хьана къаткъани цӀуд цавилик, а пайна гана хьиз, садбуруз гектарар хьана, садбуруз са шейни хьанач. Гьакимахъ авуна список, журнал, учёт, регистрация ваз авазвайди. Генпланар авунвайди. Исятдани гьа кӀвалах халкь гъавурда туна. Я тухвана кӀвалерда эцигна, я и положенный касди чна ваъ лугьузвайди туш, положенный. Ну, неположенный инсанарни вехет. Неположенный инсанар. Гъафар хулу, ваз вопрос. Исятда за ваз викӀ вопрос. Вуна лугьузва, 14 сотых тирна лугьузвайди. 14 сотых ва ви ада сеткада къене ава 40 сотых. Примерно, ма. Вавай оформить жезвани ама? 14 сотых аваз хьайитӀа, 7 сотых добавить жез гьадал. 7 сотых добавить жез, 21 сотых, эгер гьама примерно дуьз яз хьи, вичин нормаяр авайди. Нормаяр авайди, нормаяр соблюдатьна кӀанда, нормаяр соблюдать авуна, а кас пака жавабдар органов авуна кӀандач, инсанризни хъел атана кӀандач. Исятда аквазва, 10 сотых патал исятда итимам ийизва. ГьакӀ им соблюдатьна нормаяр, гьа касди чил гьикӀ аватӀа, ахьтинбур гзаф авайди. И вопрос икӀ я. Чуьхвера хуьруьн чил, Гъафар хулу, къвезвай частьар инал. Чуьхвера хуьруьн чилин патахъай я, чухсагъул, гьам а хуьряй я. А хуьряй ва са 100 кӀвал мад. Гьа касди гьикьван гьадан кӀвалахзаватӀа, договор заключатьна, килигна, вуч жезватӀа, хуьруьн протокол авуна хуьруьнбурухъ галаз. КӀвалахзавай касди чил це. КӀвалах тийиз рахазвай кас, рахаз амукьрай Чуьхвера хуьруьн кимел. Пример за гьакӀ лугьузвайди. Эгер гьа касди фена вичин мал-къара хуьзватӀа, авуна сход. Чуьхвера хуьруьн халкьдихъ галаз согласоватьна, пожалуйста, авурай. Запас создавать ая чилерин. Жилой фонддин Назир Абдурахманович гьикӀ ийизватӀа, гьа атӀа массивни я, ис ахпа за ваз лугьуда, ана са кас къвез вуч кӀанзава лугьуз мад. Гьа кӀвалах хьана кӀанда, Чуьхвер макьар чил винин авайди, хьана кӀанда макьариз. Чуьхвера хуьруьн чил винин авайди, хьана кӀанда Чуьхвера хуьруьнбуриз. Ну гьикӀ къайдада, гьикӀ ийидатӀа, гьелбетда, са ва вич нуькӀмет хуьрери, гьабур решать кӀанда, ислягьвилелди, и пака къал-макъалди жеда. Чил алай чкадал, эгер дуьз распределять авуна хьи, дуьз тахьана хьайитӀа, пака гьам хкажзавайди гьа вопрос. Чилерин вопросни хьана. Ахпа и адан, и абур, газдин экверин патахъай. Газ эквер яз республиканский объектар я гьабур. Гьанивай трансформаторар гьабур, внутри физвайбур, более и чавай ийиз жезва. Ам эквер республикадин балансдал, абур чавай ийиз жезвайди туш. Вири собственность яз, адан, республикадин. Гьабур ремонт ийиз хьайитӀа, гьабур ремонтни кӀанзавайди. В частях кас эквер, абур, и трансформаторар куьгьнебур я, линияр куьгьнебур я, столбаяр куьгьнебур я. ГьакӀ им гьабур дегишун патал такьатар кӀанзавайди. Сельпоселениеда райондин галаз ихтияр авайди туш. Гьабурун патахъай чна гьикӀ кӀвалах тухуз лугьузва. Вири чарар физвайди я Махачкъаладиз. И хуьре икӀ ава, и хуьре, и проблема вири хуьреринди. Вири хуьре, и чи районда авазва. Ахпа КДЦ-дин благоустройство чна ийида, асфальт кутада. И школадин сад иначе, школадин кутада, сураров сад кутада, и клубдин алза, детсад, ам сад икьван. Кутада. ЦӀийи благоустройство кутуна чна асфальтировать авуна. Ахпа Кутада гьана. 100 метр ава. Хорошо, кутада. Гьана атӀузни, чухсагъул Гамидуллагь Исмаиловичаз, школадал инай рехъ туькӀуьрай. Са вахтунда Лумир эдахъ инал хьана гьана. Вучиз лагьайтӀа Гамидуллагь Исмаилович Чуьхвер хуьруьнви я. Гьа, ам Чуьхвер, ам Махачкъаладиз яшамиш жезвай инсан. Ана атӀуз физ школадиз. Аллагьди цӀийиз сураров хьайитӀа, къведай йисуз чна отӀаб тахьана тухвана, утӀа школадихъ килигда гьа рехъ. Асфальтировать авуртӀа Чуьхвер рехъ са патахъ. Гьам Гамидуллагь Исмаиловича кьве трансформатор къачунвайди. Сад Къахцуриз эцигна чна, сад и Чуьхвер хуьруьз. Гьамни йикъара эцигда, гьаниз 700 метр симер, столбаяр, гьабур кӀанзава. Дашлуда. Дашлуда кӀанзава. Дашлуда газ меселани мад я. Гьам чна ийида. Обязательно ийида. Исятда контрольдик квай сметаяр вири авунвайди я. Ахпа мад адан. Федеральный трассадин, федеральный трасса программадик квайди Российской Федерациядин. До таможни Махачкъалай башламиш гьам дегишаржал расширяться ийида. Освещение пешеходного, абур чна мад чарар кхьенва, поручение ганва адаз и просьба яз, и чи Эмиргамзаевазни, депутатский ам яз. Ахпа мумкин гьа кӀвалахни авун. И участок жедани, дальше жедани, и да, и проблема вот это советский поворот лугьудни. Гьамни лап серьёзный проблема я. И мукьварани эцигнавайди атай мугьманрин виликни, Асламдин Алиевични постоянно и вопрос эцигзавайди, контрольдик квай, Нариман Шамсудинович. Ахпа мад инал хьана зарплата патахъай КДЦ-дин. И ама чи Керим стхади, вири хъфена с 1 января управление культурыдал, январдилай башламишна куь зарплата штатныйяр хьанва жеда районда. И сельпоселение гумач. Поселениека чна гахчуна. Ахпа газ, эквер хкудул гелени умесел бдахъа. Гьелбетда, за ана гилиг лагьайтир Чуьхвер хуьруьниз, гьабуризни за гьа лугьуз жезвач, лап икӀ адаказ, вучиз лагьайтӀа гьабур къвез же почти 1000, 2000 кас атана республикадиз, и газовый, электро, ам, проверка ийиз, ам ийиз. Гьабурни ийизва наказать. Чна дуьз документар, ана чаз честной рахкудни сят зенгизва, гьа салам патир кузада хкудна лугьузва. Ахпа гьабур чпиз кичӀела гьа документар гъана къайдадиз, Асламдин Алиевичан контрольдик кваз, срочно. Хъер кьурна. Чнан куьмек гуда газ патне. Муькуь адаз и клубдиз документар авун кӀанда. Зеленка, кадастр амайдан зданиди. Техпаспорт. Ахпа и клубдин документар на освещение, на газ хьана кӀанда. Пока тадиз не зазавад, за квер кимик илигнавайди, газ на кимик илигнавайди на. Аллагьди гайитӀа, цӀи жедай къведай, цӀи жедай за гал лугьуз жедач, или цӀийила къведай йисуз куь кӀеда це, исятда чна документар гьазурзава, фейи йисузни гайи тир, фейи йисуз тӀимил геж хьана абур гьазур жедалди. Ам хьана исятдани программадик кутуна чна капитальный ремонт я. Капитальный ремонт. Полностью ремонт, сакӀа текущий краска язавайди туш, къвалай башламишна, дакӀарла башламишна, къенепата отопление кваз ийизвайди я амни. ГьакӀ им, ну, заз чиз инал алай вопросар вири чна амукьна. Вопрос ава. Лагь ман. Просто куьне чи аялрин бахчадиз куьмек гана кӀанзава куьне, вучиз лагьайтӀа бицӀи аялар авай чкаяр, общий коридор, пока мад физзарядка физвайди ман аялрин. И са тӀимил кьван багъишламишна гьана чи аялар туалетризни физвайди. КӀвач галкӀиз куьн даже гьаниз атана-атана ихьтин бицӀи-бицӀи доскаяр хъияна. КӀвач галкӀиз заз акунва са шумудра аялар алукьиз. Им са къайдадани авач, заз са тӀимил кьван фикир гана тӀалабзава, чаз куьмек гуз чи аялрин бахчадиз. ГьакӀни муькуь чкаярни ава палархана, анлани и общий коридордиз. Гьелбетда, и сельпоселениеда за квез авай лугьун ман. И гьикьван кӀвалахда, гьадан кӀулаз вад сефер пар ядайди. Чун вердиш хьанвайди акӀ. Давай чна гьа ялзавайди кӀвалах пар лугьун, чнани ялин. Чун вилик жен, кьилик жен, чна кӀвалахзавайди кӀвалахзава лугьун, кӀвалах ийизвайди кӀвалах ийизвач лугьун. Вирида вири гьахьтин кӀвалах, чун гьадаз акъудиз хквен. АтӀана кӀватӀ хьана хьиз, санитар, школа директор кӀвалахзавач, детсад заведующий кӀвалахзавач, Аслан Валиевич кӀвалахзавач, район кӀвалахзавач, абур гьакӀ ихтилатарна хабарар я. Давно гьахьтин хабарар. ГьакӀ им халкь хьана кӀанда Аслан Валиевич куь къвалал, инал алай руководителар куь кӀвалахзавай структура хьана кӀанда куь къвалал, имам хьана кӀанда куь къвалал, спорт кӀвалахзавай инсанар вири куь къвалал хьана кӀанда, депутатар куь куьмекчияр хьана кӀанда, халкь куь куьмекчияр кӀанда. ГьакӀ им мобилизовать я. Гьикьван куь вуж жеда халкьдин арада, Аслан Валиевич, за вач лугьузвач, гьакьван, соответственно, гьабурукай ихьтин жеда. В общем, ихьтин кимивилер кӀвалахзавайдахъ галаз жедайди я, гьелбетда, ни кӀвалахда адак сад-кьве кимивални жеда. Авай, общий, райондай, гьуьрмет авайди Аслан Валиевичаз, ихьтин сельпоселенияр чна постоянно рейд кьазвайди, вилик жергейра авайди я, первый пятёрка, тройка, ада гьа количество гьа постоянно авазвайди. Ахпа кӀвалахни вичин чкадал и сельпоселениеда пис эцигнавай туш, дуьз даказ эцигнавайди я. Ахпа ина вири анрани гьа вичин кьиле инал тухузвай программаяр гьада амуна, инал лагьана, гьа кӀвалахдани хъсан кьиле тухуз ихьтин пис авач. ГьакӀ им къенлай кьулухъни жедайди ихьтин административный рекьяй за лугьун, то есть жилищно-коммунальное хозяйство, санитарное состояние рекьяй. Вуч лагьай гаф я? Садазни мусор пул гуз кӀанзавач, мусор акъудиз кӀанзавач, чна фена кӀваляй акъудна кӀанзава. Так же нельзя. Мусорный и абур свалкаяр инал авай, утӀа рекьин къерех ни чилел атӀаниз, и ада отгонный животноводство, утӀа ачухуьр рикӀин кабелиз фи вахтунда гьарнаваз мусор. Халкьди гадарзавайди, гадариз тамир я, наказать ийиз тура. Административный комиссиядин инал секретарь авайди Шевкет Миланович, инал Аким Жаваев, председатель административной комиссии, са шумудра за куьниз ракъурайди, са вахтунда са кӀан жемир. Ни кьиле тухузвач закон, вуна кьиле тухуз кьван, инсанри кьиле тухуз кьван, вирида кьиле тухун кьван. Ам гьукуматдин закон я. Исятда дегиш хьанмайди, цӀи вводить ийиз кӀанзавай тир, ахпа цӀи ам жедайди туш, и гьа абур единый оператор хьана гьада къахчузвай районда мусор, вири анра, 19 лагьай числодилай гьам жедайди. Стихийный свалкаяр, и абур хуьруьн къенера хьана кӀандач. Вири хкана кӀанда вун инал. Ахпа гьана чна мад котлован гъизва, договор хьана кӀанда, ну, чи къайдада хьана кӀанда. Исятда къе зун са сельпоселениедиз вахтунда, а за гьикӀ кӀанда гьакӀ ийида. Жедай туш. На гьикӀ ийида кьван? Закон авайди. Атана са 500 000 штраф, миллион штраф вахтунда, гьа инал объектдал хъай шумудра атанва. Спутникда определить авуна гьа инал мусор гадариз кӀанда, атана Карачаевдиз атанва. Вуч дадила? Спутникда определить авуна гьинал мусор алатӀа, гьинал гадарнатӀа аквазва. 200 000 штраф заз чкадалди, за дахъал 2 вацра кӀвалахвалди. Валлагь, чир хьанва зун, валлагь, ну. Иди. Я. Ахпа гьахьтин законар, къанунар тӀарам жезвайди, кӀеви жезвайди, заз чиз гьам дуьзни. Закон, къанун виридаз сад хьана кӀанда, вирида кьиле тухун кӀанда. Кьиле тухуз тийизвайди наказание вири патарихъай. Вири патарихъай административный наказание. И патани ваз куьмек жеда райондани, Аслан Валиевич. И кьван гагьди хьанатӀа, гьа къайдада. ГьакӀ им гьа административный абур арадал текъведайвал, халкьдихъ галаз кӀвалах я, халкь убедить я, нарушителар наказать ая. Куь вирида чан сагърай, квехъ гуьгъуьнар хьуй. Гьуьрметлу депутатар, гьуьрметлу жемятар, хуьруьн агьалияр. Гьелбетда, четин девирар тӀарин, чна авай четинвилер акъудиз алахъда. Чухсагъул квез виридаз. Чан сагъ хьуй. Ахпа гьакӀни за иналди, заз и заседаниеди кӀвалах куьтягьиз кӀанзава, кӀвалахдиз кӀанзава. Мад куь ихтиярдалди. Сагъ хьуй. Сагъ хьуй.